Bai manekat alaki, tabu i tapoin sona, het nen aan Uisneno, nane te kanal YouTube YKB GKI. Nuan le i, naitina ko sul nuan Wasiat. At onen. Am Uisneno, hai nekam anmalin, kalo anmui tabu hem nen Ho aan. Natun hem tebes Ho aan le nane, anhatani hai nek palsait. Amin. Nuan neno i in nakan naloitan nafani. Masmur 126, bata 1, bata 2. Masmur 126 nak amnak: Leka Uisneno naloitan nafani Yerusalem, on le amnitas neu kit. Hit mes atmani, matsi nok malinat. Bai manekat alaki, Abalbalat naloitan nafani pah Yerusalem neki in kuasat le naili ufkun. Anbi bata 1 ma bata 4, hit soi atui Masmur 126 naton kit lasi nane. Masmur i naton lasi manekat mese anmatom nok monit to Israel. Tabu nane sin anmoni anbi susat ma maneat, natuin kesel ma solalus nako pah Asur anhakamui sin. To Israel kan muifa beif ai matane he nafit non nako hakamui nane. Solalus Asur anmeloe anbi lasi makenat. Mes natuin Afinfinit salit alekot, In nafetin to Israel nako kuasa kesel ma solalus Asur. Atui Masmur 126 nak i lo lasi amkakat. Ka nabeifa he tahin teki tenap mansian. I on le tasman ai tanai. Anmatom nok lasi i, mafefa nai Yesaya antui anbi in sulat nakan 37 bata 36 nak amnak: Anbi fai nane msa, ahaken neno tunan nem neu ume-ume atoni Asur ma namate solalus tuaf 185.000. Bai manekat alaki, aan i ansaksi ma naton kit: leka bot mafena nabeka kit, ma kan muifa tuaf le he nbab kit, hit kaisa tamtau, kaisa atnek baun. Kaisa munona ho monim neu kuasat pah pinan. Somak atbes neu Abalbalat, Akuasat Afinfinit, he anbab ma antun takukit. In mui kuasat he naloitan nafani hit monik, he nati hit poi sona. In naloitan nafani hit tenap nako lasi mtaus. In naloitan nafani hit nekak nako limaet. Natuin lasi nane hit tebes ma taut tak kuasat Uisneno naili ufkun nis nako ale kuasat le ntaikut okan anbi hit monik. Munawa ho monim nok amneot, ma Abalbalat of anhatani ko. In of naloitan nafani ale lasi amleut le nabeka kit. Amin. Kais amniken hem like, subscribe, ma mbati nuan i neu hi aom bian sin. At onen. Am Uisneno, nek umesep kai, am hake mok kai nenok nutu fek nutu, he hai mipeni hatanis he minawa hai monim anbi pah pinan le i. Amin.